24 འཁྲུངས་སོ་ 25 འཁྲུངས་མ་ཟེར་ཏོག་པ་ལེ། བསམ་མེད་འདུག་ཡ་རེ་ཀ་ན། དེ་ཀ་ན་ཏ་ཞབས་ཀྱུ་ཏུ་ས་ཏུས། བསམ་མེད་སུ་རྒྱ་ལ་མི་འདུག་ནི། ཟླ་འོག་པ་ས་ཡ་ཏུ་ཡི། ཟླ་འོག་ཡོད་ན་ཅི་མི་ཟེར་ས་ཡི་ཟེར་ས་ས། ཨ་ལེ། ཡི། འདི་ཏ་ཕི་ལ་བ་ཙ་ན་ག་ན་ས། ཏུ་ཟིགས། དེ་ཀ་ན་འདུག་འོག་ཕི་ལ་ཉི་ཟེར་ཁན་ཅིག་འདུག་དངོས་གྲུབ་ཟེར་ཁན་ཅིག་འདུག་རེག་པ་ཟེར་ཁན་ཅིག་འདུག་དོ་ང་དང་པོ་རང་ཡ། འདི་ཀ་ཉིས་ཀ་དང་ང་འདི་ཡ་ཁྱེར་མི་དགོས་ཤེས། འདི་དགོས་ཤེས་པོ་རྟེན་འབྲེལ་པོ་ཡ། རེག་འདུག་རེག་པ། རྟེན་འབྲེལ། དེ་ཀ་ན་ང་དང་དགོས་པ་ཉི་མ་དགོས་པ་ཤིང་བྱ། རེག་ ཤིང་བྱ་འདུག་ཡ་དེ་ནི་ཉི་མ། དེ་ཀ་ན་ང་དང་ཉིན་སྤར་པར་དགོས་པ་ཟོན་འདུག་ཡ། ཤིང་བྱ། དེ་ཀ་ན་ང་དང་ཉིན་སྨེ་དགོས་པ་རྒྱད་འདུག་ཡ། ཤིང་བྱ། ཟོན། ཉིན་སྨེ་རྒྱད་དཀར་འདུག་ཡ། དེ་ཀ་ན་ང་དང་དེ་ཀ་ན་བན་ཅི་བན་དེ་ཁྱེར་ན་ཏུར་འདུག་ཡ་གནམ་སྒོ་ཡོང་སྲིད། རྒྱ་གསུམ་ཏུར་གྱི་གནམ་སྒོ་མེད་ན་ཞིག་ཏུར་འདུག་ཡ། ད་ཡོ་ཨང་གི་འདུག་སྤེན་པ་འདི་ཀིར་ཀིར་པོ་ཅོ་སེམས་སུ་ཐིག་ ཟའི་ཆུ་ཚོད་པོ་ 55། སྲང་པོ་ 37། ཏུར། 37། སྐར་མ་ 24། ཆུ་ཚོད་ 8། སྲང་པོ་ 59། 20། 24། ཉིས་སྐར་དགོས་ན་ག་ཏོ་ 15། 55། 15 མེན། བརྒྱད། བདུན། 37། 17། 37། 52། 37། 59། ནེ་རི་ཀ་ན་དེ་རིང་འདི་བ་ཁན་ཅི་ཅོ་ས་ན་འདི་ཡང་ག་འོག་ཞ་ཞ་སྐྱུ་ཞུ་ཅོ་སི་འདུག་པ། དང་ཁྱིམ་མ་ལབ་ས། དེ་ཡང་ཡོད་དོན་ཚོ་ཡ་ལོ་ཐོ་ལ་ཐ་ཆ་ཞག་ག་ འོག་ཞ་ཞ་ སྐྱུ་ཞུ། ད་ནི་ད་ཨན་དཱ་ཟ་ཆ་མི་འདུག་བ། དེ་ཡང་ཧ་ལེ། ལོ་ཐོག་ད་ཆ་ཨན་དཱ་ཟ་ཆེ་ནི་བ། ཉིང་པ་ར་ས། ཆ་ཆ་ནི། ཞག་ག་ཐ་ཆ་སྤ་ཏ་ཆ་མི་འདུག་བ། ཐོབ་འདུག་མི་འདུག་ཟེར་ཆ། ཨ་རེ་ཏུ་ཟིགས་པོ་ཐོབ་ཅན། ཐོབ་ཅན་པའི་ཀ་ཡང་ས་ཏེ་ཡོད་ཁ་ལ། ཐོབ་ཅན་ནི་ཏུ་ཟིགས་ཡོད་ཅི་ཡོད་ཟེར་ཁན་ཐོ། ཏུ་ཅེ་ཏ་ལ། ཏུ་ཟིགས། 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 ཏུ་པོ་ཏིག་ཏི་མི་འདུག་ཐོབ་ཅན་པོ་ཏིག་འདུག་ཟེར་ཆ་ས་ཡང་ཏེ་ཚོ་ཆ་ཆ་ནི་རེད། ཆ་ཆ། འོ་དོ་སོང་སེ་མ་ཡིན་པ། ཐོབ་ཆུང་། ཉིས་ཀ་འཛོམས་ན་ཡ་ལ། ཐོབ་ཆུང་ཐོབ་ཅན་ཚང་མ་འཛོམས་སེ། ཡ་ལ། གཟའ་བཟང་པོ་སྐར་མ་བཟང་པོ། ད་ང་དང་ལ་ཞིག་ཅི་ཅོ་ཆ་ན་ལོ། ད་དེ་ཡང་ང་དང་ཉིས་ཀ་ཅིག་པོ་ག་ན་ས་ཉིས་ཀ། འདི་གཟའ་སྤེན་པ་སྨན་ལ་ཁྲིག་ཆ་མི་འདུག་ག་ལེ། ཏུག་ཏུག་གྱུར་ཟེར་བ་ཡང་། ང་དང་ད་རེས་སྨན་ཅིག་ཞུ་རུ་ཅོ་ཆ་ན་ཨམ་ཆི་སྨན་ཅིག་གཟའ་སྤེན་པ་ཏུག་ག་གྱུར། གཟའ་སྤེན་པ་སྨན་ལ་གཟའ་སྤེན་པ་ཁྲིག་ཆ་མི་འདུག་འདུག་འདི་གཟའ་ཡོད་པི་ཞག་ག་ང་དང་སྨན་ཅིག་ཞུ་རུ་ཅོ་ཆ་ན་འདི་ཞག་མི་ཅོ་ཆ་ས། ཌོག་ཊར་རི་ནུས་ཁ་གྱུར་ན་ཨམ་ཆི་སྨན་ཅིག་བཟོ་ཟེར་ཡོད་ན། ཡ་དེ་ཞག་ག་ང་དང་ཞུ་རུ་ཌོག་ཊར་ཞུ་རུ་ཅོ་ཆ་ན་སྨན་ཅིག་ད་ཤི་ཅི་ལོ་ལེ། འདི་ཡ། འདུག་ཡིན་ཙོག་འདི་རིང་ཡིན་ཙོག་འདུག་ ད་ཉིས་ཀ་པོ་སྟེ་ན་ཁྱེད་ད་རེ། ཉིས་ཀ་ཡང་། ཨོ་ལེ། ཉིས་ཀ་ཅོ་གྱད་ལོ་པ་ཏོ་ག་ན་དེ་བི་ཟོ་ཏེ། ཉིས་ཀ། ཉིས་ཀ་འདི་ག་འདུག་ཡིན་ཙོག་ད་འདུག་ ཉིས་ཀ། འདི་ག་ན་འདི་ག་སིས་ཁྱེར་ཁན་ལ་སྐར་མ་ཕོག་ས་ན། ཨོ། ཉིས་ཀ་ན་ 17 ན་ 28 ཁྱེར་དགོས་སོང་ད་དེ་རིང་སྐྱེ་ན། སྐར་མ་ཕོག་ས་སོང་ད་ན། 17 18 19 20 21 22 23 24 ཟླ་བ་བདུན་ཡོད་ཁན་ལ་དེ་ནས་བརྒྱད། བརྒྱད་ཡང་འདི་ཁོར་ཅིག་ན་འདི་ག་ཡོད་ན་དང་དེ་རིང་འདི་ཁོར་ཅིག་དེ་ཁོར་ཅིག་ཡོད་ཙང་། གཟའ། སྤེན་པ། ད་ང་དང་འདིའི་རྒྱལ་པོ་ཅི་ཨིན་ཚུགས་ཟེར་བ་ན་འདིའི་རྒྱལ་པོ་ཚེ་ཨིན་ཚུགས། ཚེ་སོང་ལེ། སོ་མ་ས་ལྟ་ན་ག་ཏོ། ཚེ། ས་འགྲིག་མོ་ཚེ་ས་ཚེ་ཨིན་ཚུགས་འདིའི་རྒྱལ་པོ། ཚེ་སོང་ལེ། དུ་ཟ་ཨིན་ཚུགས། ཟ་ཨིན་ཚུགས། དུ་ཅི་ཨིན་ཚུགས་ཟེར་བ་ན་གའོ་ཟ་ཨ་ཟ་ཨིན་ཚུགས། གའོ་ཟ་ཨ་ཟ་ཨིན་ཚུགས། དུ། དུ་ཅི་ཨིན་ཚུགས་ཟེར་བ་ན་ཟ་སྐར་པོ་སྐར་མ་ཨིན་ཚུགས། སྐར་མ་ཨིན་ཚུགས་ལེ། དུ་སྐར་མ་ཨིན་ཚུགས། དུ་ཅི་ཨིན་ཚུགས་ཟེར་བ་ན་དུ་འཕྲོད་ཨིན་ཚུགས། འཕྲོད་འཇོར། ས་ན་མེ་འཕྲོད་ཨིན་ཚུགས། ཅི་བ་ས་ན་མེ་འཕྲོད་ཨིན་ཚུགས། སྤེན་པ་སའི་ཁམས་ཨིན་ཚུགས། སྤེན་པ་ས་ཁམས་ཁྲུམས་སྟོད་མེ་ 24 ཁྲུམས་སྟོད་མེ་ཁམས་ཨིན་མ་ན་ཁོང་ཉིས་ཀའི་ཀམ་བི་ནེ་ཤན་སོང་ས་མེ། ས་མེ་འཕྲོད་ཨིན་ཚུགས། འཕྲོད་སོང་མ་སོང་བ་ལེ། དུ་འཕྲོད་ཅན་ཨིན་ཚུགས། དུ་འཕྲོད་ཆུང་། དུ་འཕྲོད་ཅན། དུ་ཅི་ཨིན་ཚུགས་ཟེར་བ་ན་དུ་འཕྲོད་ཅན། དུ་ཟིགས་ལ་ནི་ཕ་ལ་ནི་ཅི་ཡོད་ཙོག་པ་རེ། ཐོ་ཆུང་པོ་ག་ཟུ་ལེ། ཨ་ལེ། ཏུས་པོ་ལེ། ཐོ་ཆུང་པོ་ལེ། ཐོ་ཆུང་པོ་ས་མེའོ། ས་མེའོ། དུ་ཟིགས་པོ་འཕྲོད་ཅན། དུ་ཟིགས་དེ་ཡང་དོ་བར་དེ་མོ་འདུག་པ། ཁུ་ནུ་པའང་ཡ་ལེ། ཁུ་ནུ་པ་ནང་མོ་ཉོ་ན་ཡིན་ཏ། དེ་ཡང་འཕྲོད་ཅན་ན་བཏང་འདུག་པ། འཕྲོད་ཆུང་འཕྲོད་ཅན་ཉིས་ཀ་འཇུག་ག་བཏང་འདུག། ཁུ་ནུ་པ་དེ་ཟུག་ཨང་ཁུར་ཀན་དེ་ཁུ་ནུ་པ་ཚང་མ་སེ། ཡོད་ལེ། ཐོ་ཆེན། དུ་ཟིགས་ལ་ནི་འཇིགས་པ་ཆེ། འདུག་ག་ལེ། འཕྲོད་ཅན་ནི་ཤར་དྲགས་པོ། དུ་ཟིགས་ལ་ནི་འཇིགས་པ་ཆེ། འཕྲོད་ཆུང་ཡང་འགྲིག་མ་སོང་། འཕྲོད་ཅན་ཡང་འགྲིག་མ་སོང་། ཧ་ལེ། འཇིགས་པ་ཆེ་བ། འདི་ག་དེ་ཚོ། ངན་པའོ། འདི་ཟླ་བ་སུ་ཉིས་པ་ཅབ་ཆོད་དེ་སུ། ཡང་ན་འདི་ག་འཕྲོད་ཆུང་འཕྲོད་ཅན། འདུག་ག་ལེ་ཁུ་ནུ་པའང་། འཕྲོད་ཆུང་ཚར་རེ་ན་འཕྲོད་ཅན། འཕྲོད་ཆུང་ཅི་འདུག། གཟའ་དང་སྐར་མའི་འཕྲོད་སྦྱོར་ཟེར་འདུག་ག་འདི་ག། ས་གཉིས་འཕྲོད་པ་དངོས་གྲུབ་སྦྱོར། དངོས་གྲུབ་སྦྱོར་བ་ཅི་བསམ་འགྲུབ། འདི་ག་བཏང་སེ་ང་དང་ཡིད་དུ་མ་འོང་ན། ད་རུང་ང་ཅང་ཡིད་དུ་ཡོང་མ་ན་ད་རུང་། ཆུ་གཉིས་འཕྲོད་པ་བདུད་རྩི་སྦྱོར། བདུད་རྩི་སྦྱོར་བ་ཚེ་སྲོག་སྤེལ། མེ་གཉིས་འཕྲོད་པ་འཕེལ་འགྱུར་སྦྱོར། འཕེལ་འགྱུར་སྦྱོར་བ་གཟའ་སྒོར་གཉེར། རླུང་གཉིས་འཕྲོད་པ་ཕུན་ཚོགས་སྦྱོར། ཕུན་ཚོགས་སྦྱོར་བ་བསམ་མྱུར་འགྲུབ། ས་ཆུ་འཕྲོད་པ་ལང་ཚོ་སྦྱོར། ལང་ཚོ་སྦྱོར་བ་རྟག་ཏུ་སྐྱིད། འདི་ཚོ་གོ་མ་རྒྱལ་བ་ཚོགས་རང་མེ་རླུང་ཡང་རྒྱལ་བ་ཚོགས། མེ་རླུང་འཕྲོད་པ་སྟོབས་ལྡན་སྦྱོར། སྟོབས་ལྡན་སྦྱོར་བ་བཀྲ་ཤིས་སྐྱེད། གདོང་རྒྱལ་ལ་སོང་། ད་ས་རླུང་ན་ཕ་ལ་སོག་པོ། ས་བ་རླུང་པོ་ཕོག་ན་ཁྱེར་བ་ཧ། ཐབས་ཚུལ་ག་སང་། འདི་པུ་ཙུ་མོ་ཚོགས་སོང་། ས་རླུང་འཕྲོད་པ་མི་འཕྲོད་སྦྱོར། མི་འཕྲོད་སྦྱོར་བ་གཟའ་ནོར་མཛད། ད་རེ་ག་ས་ན་མེ་ཚོགས་ལ་ས་ན་རླུང་ཡོད་ན། ཞབས་སོགས་སོང་། ཨ་ཆུ་རླུང་། ཆུ་རླུང་ཡང་སོག་པོ། ཆུ་རླུང་འཕྲོད་པ་མི་མཐུན་སྦྱོར། མི་མཐུན་སྦྱོར་བར་སྙན་ཤལ་བརྗེད། ས་མེ་འཕྲོད་པ་དེ་རིང་ཡིན་དོ། ས་མེ་འཕྲོད་པ་སྲེག་པའི་སྦྱོར། སྲེག་པའི་སྦྱོར་བ་སྡུག་བསྔལ་སྐྱེད། དེ་རིང་ལ་ཞིག་ཅོ་ན་སྡུག་བསྔལ་སྐྱེད། མེ་ཆུ་འདུག་པ་སང་སོག་པོ། མེ་ཆུ་འཕྲོད་པ་ཤི་བའི་སྦྱོར། མེ་ཡང་ཆུ་བཏང་ན་ཤི་ཅེས། ཤི་བའི་སྦྱོར་བ་སྲོག་འཕྲོག་བྱེད། སྲོག་ག་ལེབ་ཅེས་དེ་ལ་ཤི་རུ་ཅོ་ན། ནེ་ཚར། མེ་ས་མེ་འོད་ས་མེ་ཆུ་ཚང་མ་སང་ཐ་ཆད་ཅིག་ཙམ་མེད་ད་དང་ཅིག། བཟང་གསུམ་ངན་གསུམ་སོ་ཐུབ་གསུམ་ཐ་ཆད་ཅིག་བཟང་ཤི་ཡོད་ཁན་ལ། ཨོ་རི་ཐ་ཆད་པོ་ཨོ་རི་ཁོ་ཆད་ཚོ། མེ་ཆུ་ཆད་ཚོ། ཨེ་ལེ། དེ་ཀ་ན་འཕྲོད་ཅན་ཤི་རུ་ཆེ་ནུག་པ། ཁུ་ནུ་ཀན་དོར་དེ་མོ་འདུག་པ་ཡ་ལེ། འཕྲོད་ཅན་འདྲ་འདུག། ནེ་ཀུན་དགའ་ཡོད་པའི་ཞག་འདུག་ཚེ་འདུག། དུ་ཟིགས་པོ་དེ་རིང་ཡིན་དོ། དུ་ཟིགས་ལ་ནི་འཇིགས་པ་ཆེ་ཟན་འཕྲོད་ཅན་གང་མ་ཤ་དེ་དེ་འདུག་ཡ་ལེ། 19 24 ཚང་ཚ་རུག་འདུག་པ་འཕྲོད་ཅན། འཕྲོད་ཅན་ཚང་མ་འཕྲོད་ཅན་ནང་དེ་ཙོག། དེ་ཀ་ན་བ་རེ་སྦྱོར་བ། སྦྱོར་བ་ 27 འདུག། སྦྱོར་བ་ཡོད་ཙོག་དེ་ཀ་ན།